Daa 23. Miaru nan ninmɔnn. Boin, ki bi saa turawa. Lomin, ki a saa la. Kpaan, ki bi saa loot gann turawa. Kimaan wunba boi bi teenɔe. Ki wunba mun loon laate. Wunba kur kpaa gann bi lootire ki teenɔ. Yimm nba tee baanba na, ŋmee saa tur u bik waauk li-i tee ki u boi jaŋ po? Koo naŋ li-i tee ki u boi jana po? Yaa bi biaŋ ŋanba, yimm biaŋ ba ki saa tur i waas bonŋana, nlee ki i Baa nba be yendɔuŋ ni na kan tur binba boiɔ Seyeeŋ po-o? Mi beeri na, i daa mɔk duduk siat ki jiin yaa saa di linba po, koo i gbanant po yaa saa lia linba. Kimaan manfoor gar jeeta, ki gbanant mun gar tiata. Gotir loora man. Bi ki buur, bi ki jaan, bi ki mɔk naapaat koo boa, ŋaan Yennu dintib. I ki mantik mɔk nyɔɔt bonchiann ki gar nɔɔnii-i? I ŋmee saa fɔkin u manfoor u dudukit nba daamiɔ na paaki? A i kan fit tun bonmintik na, bee ki linba biar na daamia ni? Gotir tipuuk man baa kpaatir. Bi ki bakit ki ki pial. Solomonn nan u jirima mun ŋaan u din ki mi yekin nan bi yenɔ. Yennue wunba gbabint mɔɔt dinna ŋaan wonn bin bakir ki lu muu ni. Bee mantik ki u kan gbabini ni? Oo, yimm yada kan puana na. Nɔɔ bint ti yada. Yada boi gbeŋ ki baa jinjink binn na, i bo tuu saa yet a, pikina, ŋabit ki saan wuu a mɔŋ mɔkir ni, ki pui ma bo tuu saa sak i mɔb ki set ŋabir. Bee tee boin, kpaanin nan kpaamin wantin yada nlee miaru ni? Nlee ki n saa lebit n ninmɔnn ni kpaan ki teen miaru?